Nou ka rété an pozisyon. Ka rété an pozisyon konsa. Nou ka fè on ti priyè ba Arios. Nou ka fè on ti priyè ba Arios, nou ka mété an pozisyon. Nou ka tounen an pozisyon konsa. Alò, nou ka tounen an pozisyon konsa, la. Pozisyon, pozisyon. Yeah. On ti priyè, on ti priyè. Let's go. Ankò, je vous salue, Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes. Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Malgré ça, son vivant avec un mot. Èske nou ka santi zanbyans-la ? Èske nou... Hey ! Hey ! Décroisez les bras. Nou ka chanté ba Arios, mé nou ka chanté osi ba fanmi Arios. Yeah. Tout sa ki an soufrans aswè-la, nou ka chanté ba yo osi. Pou di yo tjenbé rèd, pa moli. Yeah. Malérèzman sé lavi, mé fò nou rété rèd, solid. Yeah. Check it, check it. Check it. Bye. Check it. Yeah. Yeah, fè dézòd ba Arios, silvouplé. Oswè-la nou pa ka aplodi lé mizisyen, nou pa ka aplodi lé atis, nou ka aplodi Arios. Ba tout sa i fè an vi a'y, ba tout lanmou kè i ban nou. Ba sirtou jwa-la kè i ban nou la, lè ou vwè i té ka monté si sèn, an Pétay Cho, i diféran. Yeah. Toujou ban nou an lanmou, an sèten énèji. Enben sé sa nou toujou rèspèkté avè'y. So, big up à toute la famille ankò an fwa. Si, enben, oswè-la ni an pakèt dòt atis. Ou sav, paskè Arios, Stevie, tout moun-la, sé fanmi an mizisyen, Pétay Cho, tout moun-la. Enben, lè ou vwè an mizisyen pati, tout lé mizisyen dwèt èt la, tout sa i té enmen. Yeah. So, Stevie. Yes I, mèsi Admiral. Donk, kon Admiral di, menm si i pati, sé sa i té enmen, sé mizik i té enmen. Donk, mèsi tout moun ki la. É kon nou ka di, nou ka voyé anlo lanmou ba'y. Mèsi anlo. Mèsi. Lé mizisien, lé mizisien, vini chanté. Lé chantè, vini chanté. Alò, lé méchanté, alò, vini chanté. Vini chanté, vini chanté. Chantez. On y va. Deux, deux, trois et quatre. Plus fort que ça, s'il vous plaît. Bon, attention, attention, attention. Attention, attention. Avec les mains aussi, avec les mains aussi. Et c'est pour Arios, ça, sé on ambianceur. On y va, un, deux, trois et quatre. Vive le Saint-Esprit ! La grande Trinité Apré tou sa nou viv, nou ké vini. Anba Bondié, en. Lévé lanmen, lévé lanmen, lévé lanmen, vini. Paskè mwen pé pa palé, paskè mwen pé pa jijé. Si sé an mòso an mwen ki touché, ki ka fè mal. Paskè mwen pé pa palé, paskè mwen pé pa jijé. Si sé an mòso an mwen ki touché, ki ka fè mal. Lapè, pou mwen, lapè, pou ayen. Si sé ou ki pa di ayen, si sé ou pa di ayen, sé an dézòd la. Lè mwen tèlman pa sa, si sé ou pa di ayen, si sé ou pa di ayen, sé an dézòd la. Chantez, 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 chantez. An ka pansé kè la i yé la, i kontan dè vwè nou sanblé an fanmi. Tout moun ki pé vini la ja di sa. Ni on pakèt vwati garé la. É oswè-la, an rivé dèyè la, an vwè mizisyen kè an abitié jwé avè yo, dé atis kè nou ka kwazé rapidman lè i ni konsè. É an ka noté kè dèyè la osi, sé an gran fanmi ki la. An té ké enmen kè nou aplodi nou. Jantiman. Sa lanmou ba zòt. Yes, sir. Oh God. Non. On sèl kou, an vwè vi-la vini rèd, tout jèn tonbé malad, é sé dwòg é alkòl ki rimèd pou nou ka manjé, san fouté dè la okilinè. Chèché yon ti koté ki tini èr, paskè la sé mèt li, pòp jèn ka alé dè li. Na pa dé non, sé dé vi imèn, an kè yo sé la ki tini èn, sé la ki tini ènmi. An sav kè vyolans-la sa vlé di ènmi. Sòlda douvan dé vèn, lènmi tchabal yo ka dakò pou pèd dé vèn. Si ou dé bouriyé, sa pèd dé vèn. Franchman, ni dé wikenn, wada ka vin lontan biten, ki an sé ki Amériken, alò kèk kou a kabo. Fè sa ou ni pou fè pou vi-la pa mété'w kao. Paskè plizanplis dè jèn anlè ka fin pao. Pa tini travay, pa tini lajan, twòp jèn ka fin. Kèk kou a kabo. Fè sa ou ni pou fè pou vi-la pa mété'w kao. Paskè plizanplis dè jèn anlè ka fin pao. Pa tini travay, pa tini lajan, twòp jèn ka fin. On lòm arété lékòl prématiréman. Yo pa ni tan di fanm je t'aime pas, yo pa donnatiréman. Objèktif-la sé fè lajan san ratiréman. Donk sé di nou, waw, waw, ratiréman. É ni dé moun ki atitid, ni dé moun ki atitid, pétèt sé twòp latitid oubyen sé twòp altitid. Pas an vwè kè bon moun pé enkyèt, mé biten-la vin kon lèstyèt. An na pa moun ki dan lé tèt, yo vin dé sa sé kokayin. Tout moun lé kokayin, mé lé Pou la vi, vini vijil adan misé, pa salè-la, tout moun a wi. Mé franchman, lidé wikenn, li la ka vin lontan, wi, ki yon sé ki ka vini kè, alò ki pou apé wo, sa ki pou fè, pou vin la pa vin yon kè wo. Paskè plizanpli dé jenn ka vin pa wo. Sa i konnet, li chanté, non, mé konsa, tout moun konsa. Kò a manmi pa bon, i dwet ka fè atansyon, manman enben ta di, chajé an konsiltasyon. Yo rètounen vè midi, dépi lè ka manman di. Doktè di manmi Alzheimer, an di manman souplé, di doktè-a sé gran fon di bétiz. Manmi pa malad, souplé, ba-y on favè. Menm si sé jou-la, an fè ki ka konprann lo ki lé vi. Manman di doktè di manmi Alzheimer, an di manman souplé, di doktè-a sé gran fon di bétiz. Manmi pa malad, souplé, ba-y on favè. Menm si sé jou-la, an fè ki ka konprann lo ki lé vi. Ou pa ka konprann jan maladi-la sa vin, lè yo di mwen sa. An konprann sé di yon fason ka vin, an pa vin sé sa. An ka vin manjé yon fason san li, ba wi. Pa ni lontan, dé mezon, pou chaké, an fè di, pa ka menm sonjé. Sa vwè nou té di pou nou, mé pa kwè ke nou bliyé. Papa ka bliyé, di nou, nou ka vansé, sé on ti jé. Papa ka fè épi nou, pou pa sa fini. Tout moun konsa, alò. Manman di doktè di manmi Alzheimer. An di manman souplé, di doktè-a sé gran fon di bétiz. Manmi pa malad, souplé. Menm si sé jou-la, an fè ki ka konprann lo ki lé vi. Manmi, manmi, manmi. Manmi. Manmi, manmi. Manman di doktè di manmi Alzheimer. An di manman souplé, di doktè-a sé gran fon di bétiz. Manmi pa malad, souplé. Menm si sé jou-la, an fè ki ka konprann lo ki lé vi. Manman di doktè di manmi. An di manman souplé, di doktè-a sé gran fon di bétiz. Manmi pa malad, souplé. Menm si sé jou-la, an fè ki ka konprann lo ki lé vi. Byen, mèsi. On bel lanmen pou Warriors, souplé. Bonswa tout moun. Kapèstè, mèsi fò. Lanmen anlè, souplé. Lanmen anlè, tout lanmen anlè, souplé. Est-ce qu'il y a du monde ce soir ? Oswa-la nou ké transfòmé sa an Stade de France. Est-ce qu'il y a du monde au Stade de France ce soir ? Allumez le feu. Allumez. Ça va, madame ? Tu es là avec eux ? Tiens-moi fort. Tiens-moi fort. Parce que tu vas t'étourdir là. Tu vas t'étourdir dans mes mains. Appelez le SAMU. Est-ce qu'il y a du monde ce soir ? Tout le monde. L'avion décolle. Le ciel écrit je t'aime. Et Capestaine, je t'aime. Et j'ai le mal de toi. Arios est là. Cédric aussi. Seul dans la nuit, j'ai froid. J'ai un peu peur parfois. Et j'ai le mal. Le mal à souffler, de gauche à droite. Et j'ai le mal. Aïe, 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 aïe. Je sens ta présence qui me La passion. On a beau souffrir, partout on sourit, me poursuit sans cesse. Il a neigé à Port-au-Prince. Il pleut encore à Chamonix. On traverse à quai la Garenne. Le ciel est plein de bleu à Paris. Mami, l'hiver est à l'envers. Ne t'en retourne pas dehors. Le monde est en chamaille. Il est aussi ici au nord. Chantez. Est-ce que vous pensez à la maison ? Ça va partir, levez la main, s'il vous plaît. Il a neigé à Port-au-Prince. Il pleut encore à Chamonix. On traverse avec la Garonne. Le ciel est plein de bleu, Paris. Mami, l'hiver est à l'envers. Ne t'en retourne pas. Le monde est en chamaille. Il est ici, ici au nord. Chantez. Je reviens chez vous. S'il fait dur, il en fait partout. Ce soir, nous sommes réunis tous ici pour célébrer la musique. Et comme Arios l'a dit, ti dwèt anlè. Lendi, pa travay. Madi, pa travay. Mèkredi, pa travay. Atann. Jedi, pa travay. Vandrèdi, pa travay. É lè sanmdi, pa travay. É lè dimanch rivé, nou ka pétayé. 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 Lendi, pa travay. Madi, pa travay. Mèkredi, pa travay. Ay, ay, ay. Jedi, pa travay. Vandrèdi, pa travay. É lè sanmdi, pa travay. É lè dimanch rivé, nou ka pétayé. É lè dimanch rivé, nou ka pétayé. É lè dimanch rivé, nou ka pétayé. Pétayé, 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 pétayé. Dousman, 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 Dousman. Mains sous la tête, les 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 mains sous la main, les mains sous la main, les mains sous la main, les mains sous les fesses. Combien de personnes qui habitent à Capesterre ? Et combien de personnes qui connaissent pas l'ambiance de Capesterre ? Pa pè lévé, pa pè lévé. Tu connais l'ambiance de Capesterre ? Oui, vous-même, tu connais ? Et vous, on va voir si vous. Alors, tous ceux qui sont à Capesterre ce soir, les mains en l'air. Nou tout Kapestè o swè-la. Ça va aller ? Attention. Oh, derrière la barrière, derrière la barrière, derrière la barrière. Vite, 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 vite. Médam é mésyé, an pasan, kay yo ka ba yo manjé. Médam é mésyé, plis lanbyans. Épi ti pa la sa, ou yé, sé kan sa pa jan konprann. Apré, mété sa, sa va. Atansyon, sa va ? A goch, a goch, a goch, a goch. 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 A goch, a goch, a dwat. A dwat, a dwat, a dwat, a dwat. A dwat, a dwat, a dwat, a dwat. Tout sa kon yo pa bon. Hey ! Bésé, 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 bésé. Bésé, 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 bésé. Bésé, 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 bésé. Bésé, bésé, bésé. Bésé, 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 bésé. É tout moun ka soté. Tout moun ka tounen, la ka ou yo san lonjé la la. Tout moun ka viré pa la. É aplodi nonm-la. Aplodi nonm-la, souplé. Fè on dènyé mitan. Nou ka aplodi Arios, souplé. É nou ka aplodi Pétay Cho, paskè yo kay kontinyé. Médam é mésyé, sé li. Ay, ay, ay. Est-ce que ça va toujours ? Bon, pa tout zòt ka fè chalè. Ban mwen volim, ban mwen volim, ban mwen volim, ban mwen volim. Junior, ban mwen volim. Est-ce que ça va toujours ? Est-ce que ça va toujours ? Eh non, je vois pas les mains en l'air. Les mains en l'air, s'il vous plaît. Les mains en l'air, s'il vous plaît. Ban mwen volim, ban mwen volim, ban mwen volim. Ban mwen volim. Fò sa monté. Èskè nou ka fè sa monté ? Èskè nou ka fè sa monté pou Arios ? Les mains, les mains, les mains, les mains. Atansyon. Woy, woy, woy. Ay, Bondyé. Atansyon. Woy, woy, woy. Ay, bandi. Ah. Rété la, Samuel, rété la. Je veux vous entendre, s'il vous plaît. Annou ay, annou ay, annou ay. Way ! Way, ay, ay. Chanté. Chanté. Ay, Bondyé. Sa va réponn, ay, Bondyé. Ay, Bondyé. Fò pa ou pa gadé. É fò pa ou pa pléré. Gadé sa ka rivé. Adan péyi an nou. Atansyon. Mizisyen ka mété lavan douvan danjé. Jèn an santé rété, pa ka di douvan lé. Bon, mizisyen ka mété douvan gadé soudé. Sé bon, sa ka rété, wi, sé sa ka woulé. Je me dégage pas là. Ça va aller. Yon, dé, yon, dé, yon, dé, twa. Èske sa va toujou? Èske sa va toujou? Atansyon. Sa byen. Medam, mésyé, j'ai dit dèyè'w. Byen zafè fanm, fè sa yo lach monté Max. Dèyè. Ay! J'ai dit dèyè. Dèyè, silvouplé. Dèyè. J'ai dit dèyè, dèyè. Dèyè, dèyè. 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 Annou, dèyè. Atansyon. Agoch. Annou, agoch. Agoch. Annou ay. Annou ay agoch. Annou ay agoch. Annou ay agoch. Annou agoch. Annou ay agoch. Annou ay adwat. Annou ay adwat. Annou ay adwat. Annou ay adwat. Bésé, bésé. Bésé, bésé. Nou la doulè, bésé. Bésé, silvouplé, bésé. Bésé, j'ai dit. Bésé, j'ai dit. Bésé, j'ai dit. Yonn, dé, twa. Soté, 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 soté. Kriyé, kriyé, kriyé. Kriyé, kriyé. Fòs pou Arios! Fòs pou Arios! Fòs pou papa mwen! Fòs pou papa mwen! Fòs pou papa mwen! Fòs pou papa Arios! Je veux voir les mains en l'air konsa, silvouplé! Fòs pou papa Arios! Arios! Les mains en l'air konsa! Arios! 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 Mèsi bokou. Medam é mésyé, pou émosyon é lanmou. Bat lanmen pou Arios. Bat lanmen pou Arios. Medam é mésyé, zò vwè kado lanmou grandioz, wè la. Èskè zò vwè sa? Enben, sa fèt natirèlman. Pa ni pon email, pon WhatsApp fèt, ayen pa fèt la. Sa fèt natirèlman konsa. Èvè lanmou, èvè kè. Oké? An vin konèt Arios o Sent. Paskè jan mwen di, Arios o Sent adan ti kabann, adan ti kaz. Kab-la pa té trè, trè, trè bon. Yo té pati an bòdé, kòm dabitid. Enben mwen é grannonm-la, nou té rété palé. Misyé mèt mwen sizé, sizé tèl on timoun. É misyé aprann mwen, misyé aprann mwen ka ki té mizik. Enben misyé fè mwen konprann kè sa papa mwen, René Geoffroy, Zagalo, lé frè Geoffroy ka fè an gwoka, sé on biten kè fo pa mwen pèd. É kè menm si an ka fè dancehall, kè fo mwen gadé, ne serait-ce que mélodi-la, flow-la, adan dancehall an mwen, paskè sé on biten ki enpòtan. Misyé mèt mwen sizé, misyé aprann mwen ka ki mizik. É si jòdi jou an sé Wavana é moun ka rèkonèt mwen, sé an pati osi gras a papa zòt. Donk on bèl lanmen ba'y, silvouplé. É donk apré manti pa ni témwen. Piti timoun-la ki té ka jwé talè-la, nonm-la réyisi. Nonm-la réyisi, lézòm. Nonm-la réyisi. Tjenbé mwen ké mò, manman, o manman. Tjenbé mwen ké mò. La fwapé lanmen. Tjenbé mwen ké mò. La fwapé lanmen. Tjenbé mwen ké mò. Manman, o manman. Tjenbé mwen ké mò. Manman, o manman. Tjenbé mwen ké mò. Hey, an té lévé jou kon bonmaten. Manman, lè kòman Sé moun anpil koté zòt ba yo, silvouplé. Mèsi bokou. Baby, baby, pa anvi mwen di wi ou fè kè an. Kè an mwen bon pou si. Baby, baby, pa anvi mwen di wi ou fè. Kè an mwen bon pou si. Baby, baby, ou fè mwen fè tchaka. Baby, kòm mwen anvi déja lésé ou palé. Sans plus tarder, mesdames et messieurs, comme dirait monsieur Arios. Monsieur Jean-Marc Cardinal. Ban di zòt on ti biten, medam é mésyé. Pèsonèlman, Arios sé té boug dè frè mwen. É nou chwazi menm dirèksyon-la, on dirèksyon a bòdé. Mé oswè-la, avan fè pon bòdé, an té ké enmé vwè tout moun lanmen anlè, silvouplé, sans exception. Enben, vlé zòt chanté avè mwen. Lélélé, léla, léla, la. Lélélé, léla, léla, la. Amour, si ou ka vwayajé, bénédiction du ciel, amour, si ou ka vwayajé. Répétez, répétez. Atann, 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 atann. Ban di zòt on ti biten. Ni on biten yo ka kriyé la cohésion. Sé on mo fransé, la cohésion, sa vlé di fò nou ansanm. Sé enpòtan paskè, éfèktivman, nou tout anvi fè lafèt. Paskè Harry sé té on boug a fèt. Mé nou ka fè fèt-la, mé nou ka fè byen pozé. Ba, dizon, on ti biten. Tout moun koumansé pa dansé avè mwen konsa. Tout moun. Lévé lanmen dwat, silvouplé. É nou va chanté tout. Lélélé, léla, léla, la. Je veux voir tout le monde lever en l'air. Lélélé, léla, léla, la. Ari, Ari, oh, si ou ka vwayajé, oh, bénédiction du ciel, oh. Maman. Si ou ka vwayajé. An nou wè, lèvé men sa, ban mwen. Gadé jan nou bèl, lè nou tout ansanm ansanm. Gadé jan nou bèl, lè on moun an nou ka pati. Mwen enmen zòt, é on sèl rézon enmen avi Bondyé. Tout sa ki dakò avè mwen, lévé lanmen épi chanté, nanana. Ari yo, ari yo. Je vous demande si vous êtes dans ma parole. Harry sé on nonm, on nonm séryé, on nonm komik. Sé té boug an mwen, i té enmen kouté blag, i té enmen fanm. Mé sa sé pwoblèm a li, Bondyé. Sa ki pi enpòtan, sé kè sé on nonm èk on gran kè, woyoyo. Lévé lanmen. Érèzman, misyé lésé on bèl rèlèv. Érèzman, misyé lésé tou sa ki fo. Nou vwè pitit a-y, i ka mannyé ti bab li la mwatyé. Èvè douvan, douvan nou, ébé, monté o firmaman. Lévé lanmen. Hey! Fout sa bèl, ankò. Tandé byen. Nou pa fè pou mwen, nou pa fè pou moun ki la, nou ka fè pou Harry. Paskè i té enmé sa, i té enmé bòdé. Donk, nou ka rèpousé tout sa ki négatif. É nou ka di ovwa, pa viré ankò, biten négatif la. Nou ka ay ansanm. Sa ki ni kas. Sa ki di ni chemiz. Sa ki di pantalon. Sa ki di fo chivé. Anlèv lé men anlè. Woy, anlèv lé men anlè. Woy, anlèv lé men anlè. Woy, anlèv lé men anlè. Epi nou kay soté, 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 soté. Sa ki ni mouchwa. Sa ki ni fo sousi. Sa ki ni imitasion. Sa ki ni fo chivé. Attention, stop. Kenbé konsa. Médam é mésyé, nou pé pa pa fè tibwen kominikasyon. Tout moun lévé anlè, silvouplé. Lévé lé men, boujé lé men, lévé lé men. Wè, tout moun ansanm. Je n'entends pas. Encore une fois. Pli fò ki sa. Encore une fois. Encore une fois. Epi nou kay soté, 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 soté. Mèsi anpil. Médam é mésyé, sa ou wè nou sòti fè la, fò pa nou konsidéré sa kon on bòdé. Sa ou mèt nou fè pou dè bon, sa ou mèt nou fè avèk kè. An ké mandé zòt, tout moun, tout moun ki la, si zòt vin vréman pou Arios la, lévé lanmen, silvouplé. Ében, kriyé ti non pou Arios, silvouplé, mèsi bokou. Pandan sa, on biten, si laplipa dé mizisyen Gwadloup déplasé isidan oswè-la, sé paskè Arios sé on boug séryé, sé on boug kè nou té byen enmé. Nou té enmé pasé dé moman avè-y, nou té enmé pawtajé avè-y, ki li ki gason a-y, i ba yo rèlèv-la, tout biten-la ka fèt. É ni onlo lanmou oswè-la. Donk, an té enmé kè tout moun isidan lévé lé pous de la positivité, s'il vous plaît, pou montré mwen kè zòt pozitif isidan. Èskè nou pozitif? Èskè nou pozitif? Mèsi anpil. Mesdames et messieurs, j'ai pas entendu les applaudissements pour Jean-Marc. Mais voilà. Èskè zò kontan kè zò la oswè-la? Èskè nou ka pawtajé bon moman? Nou pa ka pléré, nou ka éséyé pa pléré. Yo mandé nou la nou sòti. Èske nou sòti si la planèt Mars? Èske nou sòti anba dlo? Èske nou sòti si solèy? Médaille jaune, c'est Saint-Maurice. Médaille jaune, c'est haïtien, dominicain, portoricain, espagnol, africain, c'est Saint-Maurice. Médaille jaune. Attention, écoutez. Guadeloupéen ni gwo chat. Algérien ni gwo chat. Guyanais ni gwo chat. Bésé, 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 bésé. Bésé. C'est pas moi qui le chante, hein. Mé kon i jwé la batri, zòt ka fè ka jwé batri-la, man sa malélivé. Papa pa la, man pé di sa, paskè souvan yo di papa sa, i pa byen. Attention. C'est le morceau de Stevie. On applaudit bien fort, s'il vous plaît. Le morceau de Stevie. Un seul morceau Stevie, j'ai chanté. Pas qu'à chanter, personne. Attention. Guadeloupéen ni gwo chat. Algérien ni gwo chat. Guyanais ni gwo chat. Dominicain ni gwo chat. Colombien ni gwo chat. Soleil ni gwo chat. Guadeloupe ni gwo chat. Nou pral pran ti mòso. Kèlè pa la tèt. Fò mwen réponn o o, koté li la. Oké? Fò mwen réponn o o, koté li la. A la Arios. Hey! Manman de ti malè, manman de ti malè, koté li la. Manman de ti malè, o o, manman de ti malè, koté li la. Demwazèl yo, koté li la. O o, demwazèl yo, koté li la. Koté li la. Demwazèl yo, koté li la. O o, demwazèl yo, koté li la. Koté li la. Manman de ti malè, o o, manman de ti malè. Toujou a la violans. Toujou a la violans. Èskè zò la toujou? Èskè zò la toujou? Mé zò pa gadé nou, zò pa dansé. I fo dansé. Si zò ka ban nou lanmou la, i fo dansé. Oké? Dansé, ban nou dansé. Oké? Atansyon. Eskè nou ka chiré? Eskè nou ka chiré? Mé dansé, chiré, ki la, la. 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 Chiré, chiré, chiré. Wow, chiré, chiré, chiré. Wow, chiré, chiré. Kité maché, kité maché, kité maché. Yes. Bon, nou ka pwofité la. Rété, rété, mésyé. Donk, an ka kriyé Siwo, Eric Maximilien, Stan, Domé a la pèrkisyon. Nou ka fè an mòso, sé an mòso Arios. Ankò omaj ba li, sé li ki chanté-y. Apré sa, si nou ja jwé-y, mé nou va jwé Si sé ta fanm. Oké? Sé sa. Èskè zò vlé Si sé ta fanm? Èskizé mwen, an près pa ni vwa. Désolé. Nuit blanche, van. Wi, ban mwen dlo, ban mwen dlo, ban mwen dlo, ban mwen dlo. Alors, je rappelle, mesdames et messieurs, Si sé ta fanm, c'est pas un slow. Ou bien, si vous voulez, c'est un slow chaud. D'accord, alors vous pouvez danser. Attention, Si sé ta fanm. J'entends rien. Si sé ta fanm, si sé doudou a-w, si sé madanm a-w, si sé ti boul a-w, si sé doudou a-w. Mwen di, papa, kanmenm, kanmenm, an ni fò avèk dé zafè-la. Li di, wi, fò mwen di la, sé mwen ki ba mwen manjé. Li di, papa, va plus lentement, et puis on va entendre. An di, papa, détayé, détayé. Alò, sa fè, si sé ta fanm, fais-lui un petit bisou. Mais je veux entendre le craquement. É non, sa pa sa bo, alò. Dé bav, dé bav. Dé bav. Si sé ta fanm. Mé non, fais-lui un petit bisou avan ou ja ka ba an bo la. Atann. Tu es gourmande, toi. Tu as une belle bouche à ventouse, comme dit papa. Ça laisse à désirer, hein. Attention. Si sé ta fanm, si sé doudou, si sé madanm, si sé ti boul, si sé jen, si sé doudou, si sé madanm, si sé ti bijan, si sé madanm, si sé ti bijan, si sé vwazin. Sé Attention. Est-ce que ça va toujours ? Levez, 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 levez. Levez, levez, tout le monde, s'il vous plaît. Je ne vois rien là-bas. Au moins des personnes là-bas. Levez les mains. Levez les mains, levez les mains. Attention, tout le monde en position, s'il vous plaît. Attention, on y va. Les mains sur la tête, les mains sur la tête, les mains sur la tête. Les mains sur le ventre, les mains sur le ventre, les mains sur le ventre. Les mains sous les fesses, les mains sous les fesses, les mains sous les fesses. On y va. Les mains sur la tête, les mains sur la tête, les mains sur la tête. Viva, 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 viva. Restez là, restez là, restez là. Ni moun a pwoblèm la. Rété la, rété la, rété la, rété la. Rété la. S'il vous plaît, chut, s'il vous plaît, chut. Ni moun a ou pa ka pété la. Malgré gwo sa a-an-mwen an ka bésé. É zòt, zòt pa bésé. É non. Je veux vous voir, tout le monde, baissez bas. Tout le monde, baissez bas, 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 s'il vous plaît, OK ? Oké, nou ka fè sa pou Arios, oké? Lèbovil, vous aussi. Tout le monde, baissez bas, après tout le monde, Don Jean, baissez aussi. Je vois tout le monde. Richard, envoyez-vous. Et puis vous, tout le monde, envoyez-vous. Attention, vous êtes prêts ? Attention. Les mains sur la tête, on y va. Les mains sur la tête, les mains sur la tête. Les mains sur le ventre, les mains sur le ventre, les mains sur le ventre. Les mains sur les fesses, les mains sur les fesses, les mains sur les fesses. Les mains sur la tête, les mains sur la tête, les mains sur la tête. Hey ! Viva, viva, baissez, baissez, baissez. Kati Djani, baissez, baissez, baissez. On remonte. Les mains sur la tête, les mains sur la tête, les mains sur la tête. Les mains sur le ventre, les mains sur le ventre, les mains sur le ventre. Les mains sur les fesses, les mains sur les fesses, les mains sur les fesses. Yes, I. Est-ce que ça va toujours ? Est-ce que ça va toujours ? Attention. Toujours à la Arios. Je veux vous entendre. Je joue à la musique. Je suis, je pratique. Je joue, je suis, je suis. OK ? On y va. Je joue, je suis, je suis. Je joue, je suis. Comment ? Attention. On y va. Je joue, je joue, je joue, je suis. Je joue, je joue, je suis. Encore. Qu'est-ce que tu veux? Qui t'a fait ça? Li pa ban mwen mi. Li pa ban mwen mi. Sa pété ! Attention, on y va. On y va, on y va, on y va. Si c'est la Attention ! Attention, les filles, les filles, calmez-vous. Toujours à la Arios. On y va. Écoutez bien. Lafanmi Bondyé pòté linèt, pòté linèt. OK ? Écoutez-moi, écoutez-moi. Lafanmi Bondyé pòté linèt, pòté linèt, pòté linèt. OK ? D'accord ? Èské zòt ké sa di sa ? Pa fè manti a zòt apré. Lafanmi Bondyé pòté linèt. Lafanmi Bondyé pòté linèt. La fanmi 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 Bondyé pòté linèt. Leve la men, leve la men. Eso vale, eso vale. Leve la men, leve la men. Epi nou ka soté, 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 soté. Criez ! Criez ! Criez ! Criez ! Vire, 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 vire. Attention ! Je veux vous entendre ! Je veux vous entendre ! É sa pa, é sa pa, é sa pa, pou Alliance, pou Stanley, pou Siro, pou Houston, pou Batay Cho, pou Cédric, pou Yadji, pou Idrissa, pou Maurice, é sa pa, pou Liberté, é sa pa, é sa pa. Mesdames et messieurs, c'est ma fille. Comme dit Arios, le sang de mon sang, le sang des innocents. Viens, piti, piti, mon Arios. Chérie, tu es prête ? Tu es prête ? C'est parti ! 1, 2, 3, 4 ! Woulé ! Woulé ! Woulé ! Woulé byen sa ! Woulé ! Woulé ! Woulé byen sa ! Mesdames et messieurs, merci beaucoup. Merci alors. Merci les musiciens. Merci la famille. Fòs pou Arios. Ipipi pou Arios. Ipipi pou Arios. Lévé lanmen pou Arios. Woy, woy, woy. Mi Pétay Cho la rivé. Èské zò vlé ? Pétay rivé tou cho, èské zò vlé ? Sé sa nou té ka atann. Boum !